Sho jumonü inü ekde galho alala suruba, tümüde khülang ekde hanbah le arübah, khürünü sobashe alabah, thabashe alabah la tümüsüki de sho, purü mukhung ching ju ha ju dang akhuhbe thsüde, khürü i thsangyubo jihkhi hodenü, i khürü akhuhbe thsüde ha ching la. Jumonü khürünü thabashe alabah she la. Tale, inü ha ju topic ching maride, inü ha ju hanangde, akhi kanda dangi chode. Yamuk ching, berü ju amukhung müde lasho. Tüsho, purü lang amukhung ching müde lasho. Purü amukhung ching müde alakhi hode, tsührübo rhangdung ching atsü tümüde khülang tünjicho. Tela de, amükheah de tha alakhi. There will be a very big positive impact in the life of your children. Akin jihkhi, purübo, ha ching. Nüsa yamkhün ju asühde langisho. Nüsa tsührü ju akin ching, tükküngde Thrünpuh jak ram ching ki bala shingisho. Points inü khürü ha ching atabula, ju ju isanü kitte thsüde angibo lugacho. Ju purübo amukhung müde lasho, atsü amüchilo ki ju künangde arücho. Yamuk ching, tsührübo rhangdung ching, ju amüchi künang isanü kitte thsüde angibo de. Ta inü ha ju points ching müzahde, ha ching khürü concern, inü isa alala kilim, thangi ki ju. Khihni shido isanü, isa Naga lomi ching amukhung ahi ta ching kya sho. Amukhung arü ju berü, tüsho aliberü lang ahi cho. Amashu. Berü or else aliberü. Ju lang ahi cho de. Wednesday, Budbar re, Shonibar re, amukhung arü re, nüshe alabah la. Ta, isa Naga lomi ching ahi ke, ha Wednesday re de, Saturday re, mukhung ha ju ha. Berübo sungkheak lang special mün ching de, berübo lang ahi or wala cho. De she inü isa mukhung yam ching ahi ke terena, purübo she ahi do arü de cho de. Rangkhen la. Tütüshe ahibe isa Nagaland ching ahibe churches in Saturday tüsho Wednesday tüsho berü lang angübah. Pura ike kheak lang binde angübah. Atürü yo presence ju kitte nükla. Isanü Wednesday re tüsho Saturday re tüsho senior citizens, ashimbo re bola. Isa yo colony yo represent thsükhi nangde, arünü isa khyang mung chingnü arükhi nangde. Khülang arübah ite, khülang hade binbah, arü lang arübah de, mukhungbah, müzüda. Jide ahi do Nagaland, isa Naga lomi, mukhung yam ching, jurok müchode. Tüsho, inü khülang irang hüttün mükyamde, inü atünji ki khülang, nüsa kilim thani ki ju. Hakhi fellowship isa khyang colony ching ishe kuhi tsüde limberü jido, rüdo, ta ilüm shangmang kuhi tüma. Aliberü lang arang kuhi nangde. Berü lang arücho, pura shemülang. Shem ching nü kya, ju thiam bu dong bu le, khülang khü jo arü do dina, berü lang de. Inü kyo kya de shi ahibe ching berü lang arücho. Ju ching ju purü da rü de chedam la. Tsührübo da rü de chedam la. Ta berü lang. Mulong tik tik shi atak siya. Isanü kya kita tik sak de lüm sho de, akin tsü. Khihni shido isanü puro wa kya sho. Amukhung ching ju, arü ju tümünü khülang lide, arü khülang yipba, nüsa amüzün ba nangde, amukhung ching marüji. Pura amukhung nimung de a sho, Nihbuhrünü thürüsho le, arübah shi. O Father's Day le tana ju arübah shi. Christmas münchi le, New Year münchi le kam ching khülang ki lang le. Ju lang a, purübo, ahihkhüh amukhung ching marüji. Tüle isanü ju künangde ju purübo. Nüsa amukhung ching mülüngeki, alüngeki ha ju a, isanü khide mülang to khide sükde mülusho. Kam thürü thüjak kunu ha ju a, amütsü belang akamba. Nüsanü amukhung marünge, tsührübo amukhung müsho, nüsa amukhung shi changdo. Tashi